Ada tisu, Pak? Anda. 15 si kelapa ini jadi 12 saja. Ini perah nih. Naik engke 1000. Pira bae kobae dari sa 20 lalu, Amaq? Enggaq, nah. Kita kode 15 lagu. Ini susu apa nih? Susu bembeq apa susu? Bukan. Dari mana? Dari mana? Ah, dari Lekor. Lekor. Ini kue samping, ben setahun. Ondeq ke bedoe dende. Beli nenian, kira doang payu burung ini. Biasa. Jadi tukang perah. Bejuan dua selae. Iya. Nandaq di situ. Tahu dong teregaq, Papa. Naneq cerita kang gobrogong. Iya. Wah, ada benge baru main. Seket ya, kok tahu bejuan ji dua selae. Lagu mangkin 25 ribu si menaik, si entaek ajin kan 75. Mu iya, kok bejuan 70. Sekarang dia yang dia bawa kurang dengan 20. Ya Allah. Au, dengan lah lampaq dengan batin di araq side. Bareng kemeq atau ndeq? Pakane jelas Quran. Astaga, ndeq bareng kemeq. Ndaq ke sing ngelaq dan malik. Ane 18 soalnya amaq ane. Elah lampaq dengan darah. Borongnya aku selapuq eh. Ajak aku. Angkat piran 18 senu si kelakuan. Araq 2000 ya. Beli jadi mau, anti kocek ya, temen. Ya, jadi mau, jamaq-jamaq ya, jadi mau. Ada biang itu mah. Au, dah lah lampaq dengan. Ya, ini warung saya dengan. Kira angkane. Mau kelelah, kelelah. Bagi rezeki, bagi rezeki. Oh, dengan. Kira, oke. Apa aku dua yang beli? Belum buat aja sikit, demen. Side ndah? Ndeq kaku ya. Oh, ndeq side, ndeq demen. Ndeq demen sikit, saya kena kata. Ah, menaniq bayahan deh, tenang bae. Ane tegelang, bayahan. Tegelang ke juluq ni, tegelang. Nah. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Wow, ulat, ulat. Marun ketahan nu, ruende, marun ketahan le. Eh, Bang, sidut, eh, kediq, mbaq sidut deh. Oke, Cang. Cik, no, cepat. Coba, icip dulu ya. Ada dua ni. Subhanallah. Makanan. Nampaq je rasa, nampaq sekecot. Makanan sehat. Sekecot naq ndeq tu ya. Ndeq demen. Ndeq tahu, ndeq tu rasa sekecot. Makanan sehat. Ni ndeq dulu lalu. Masya Allah. Dia luai. Dia luai. Ni, ya? Tahu deh. Dia tahu. Ah. Dia tahu deh. Iya. Semnyanyi-nyanyi. Penyanyi tu, Erni. Erni. Gratis, gratis. Ada, ada. Nah, ni inget ya kan. Barep cerita si dia Lekor, barep. Sakit. Lah, sing tumpah si jeluang. Ya Allah, main. Ada satu ancak dia jaoq deh. Ndaraq. Tancak nu mai. Tancak nu mai nu. Ndeq bani ancak, si kediq laloq jari. Oh, dengan macam lampaq, dengan. Macam lampaq dengan deh. Ya Allah. Macam perah, eh, susu nu. Empat jari, dia dua nu sikit, nu sikit, empat jari. Tiga jari, Pak. Empat. Dua, empat, lapan. Lapan. 10. Ya. Kurang beli lima yun. Araq. Nah, kunu ke aku, kali sekeq. Erni. Bonus kemeng ni. Perah, perah. Aja anu ni. Erni. Baik, nada di serius, ada saksi ni. Terang di sini dulu, enggak pandai dah. Kita aja ni. Oh, iya. Wayah ni tiap tahun. Tiap tahun datang, datang. Oh, mbe taoq deh. Lekor. Mele bae nomor HP nde? Ane, ndeq kanak tao HP nu. Ndeq tao berape iki kanak kah? Nah, dia jaga di belembah nani, dia tepur tu. Dia orang. Saya randa, oh ya. Ah, Maq Mastur. Guys, Maq Mastur, bau, wis kena, bedait, guys. Bedait kance bija naran, anu, Erni, ni kan? Ya. Ini susu kerbau, guys. Ya. Ya, silaq sida. Ada. Ada ni karis ke ni. No. Ada. Nah, rezeki jangan ditolak, nah. Rezeki jangan ditolak. Iya, jangan ditolak. Ayo, dah. Rezeki. Assalamualaikum. Ayo. Masih lagi satu. Leq. Terus, Erni, sekarang di mana tinggal? Ayolah, sekarang di mana tinggal? Mataram. Mataram. Aneh. Oke. Ah, kenapa sekarang dia gosong? Bukan di Mataram. Momen. Sekarang di Sunter. Memori, ti, memori, memori. Bukan di Mataram, sekarang di sini. Oh, sekarang di sini. Iya. Pulang ke Mataram besok. Baru pulang, baru ke Mataram. Ada tisu, Pak? Enggak. Tisu enggak ada. Ya, habisin dulu ya. Makasih, Nanda, ya. Ya, sama-sama. Mudahan lancar rezekinya. Heeh. Aduh. Astagfirullah. Bis anu deh, no kan borong saya kan. No. Oke. Tak borong ya. Allahumma shalli.